Bienvenù a setta capsula iou que no alèn prézé di numéro. É pe lo fé, alèn empléyé si téléfone, que effectivamen i é un téléfone de tseca de ten fé, ma i pouì fonchonà pe setta prézentachón di numéro. Un, dou, tré, catro, sinc, cheu, set, ouet, neu, zéro. É o, perqué su si téléfone, lo zéro i vé ou fon de totta la fila, ma no savèn que can no beutèn en fila le numéro, i fó partì dou zéro, é pouì n'en lo un, lo dou, lo tré, lo catro, lo sinc, lo cheu, lo set, lo ouet, lo neu, é pouì lo 10. É una baga curiousa i é que si to normal, pe lo premé numéro, lo un, no fezèn lo féminin comin plus ou moins totte le lengue normale que no cogneussèn, adon un ou un, pouì una, ou bin si no volèn fé tseca pe queur, no possèn deue na. Ma la baga curiousa en patoué i é que no possèn fé lo féminin dou dou. É adon no possèn deue dove. Te conto dove bague. Te porto dove pomme. D'accord? É voilà, penso que pe setta leçon su lo numéro, pouì alà paé, é rapelé-vo que la capsula i é comin la pilula. I fó la prene.